Kia, ame tie daraja, ame ropo jo piny ka kede malo, kur ingwali, pien yaro mino jo piny ka. Yaro mino kubere me malo kede piny rwenyo. An amito mino ngec man. An angeo wun dedede. En omio ayero wu. Angeo ngat acel acel, kede teko mere, kede goro mere. Pien ada goro, ada tie kede weakness, ada tie kede goro. So in, a li yaro yamo na be, in iber 100%. Ango kia dada, li yaro yamo na be, I am 100% perfect. So, kur omi goro wa bed dwong lono bero, lono kubere. Ingwalo girwa ni. Beda amito waco be, etala otieko cwinyo. Ocwinye i buti dwe 28, dwe me 8, mwaka me 2023. En ame ocwinyo kede tala me Kumam. En ame ogazeti kede Kumam. En ame apugan me Uganda orecognize kede Kumam. So nan, tie butin kede ango? Ara me neke tala ame apugan otieko cwinyo ne wa, ara me mede liel. Dang atie waco ni bala minister be, liang